Byenveni pour en lot nou progranm Dan Latras En Seselwa Profesyonnel, kot ozordi mon akeyir dan nou lemisyon Wilson Nancy, ki an se moman i osi chairperson SCCI. Me nou pou konn en pti pe plis lo Wilson, konman sa zenn, konman sa dimoun avek en kantite lentere. Alor, lekel Wilson Nancy? Bonzour Tessa. Wilson Nancy, mon menm, en zanfan Larivyer Anglez. Mon'n grandi Larivyer Anglez, bon, tou mon lekol mon'n fer lekol Larivyer Anglez, primer, segonder. Apre mon'n al NYS 2 an, apre Politeknik 3 an. Apre sa mon'n fer 5 an Birmingham University, Angleter. Fer premye degre enzenyer sivil avek structural. Apre mon'n bouz dan business management, ki mon'n fer MBA osi laba. Apre letan mon'n tournen, mon'n retourn ankor dan konstriksyon. Pour en pe letan mon'n travay avek en lakonpannyen. Apre mon'n deside fer mon prop lakonpannyen mon menm, konstriksyon. E la ki mon'n debrouye depi 2003 mon'n tournen, mon pe travay ziska konmela. Ou'n toultan konnen pour dir ou anvi fer enzenyer, ou'n toultan anvi al dan konstriksyon? Well, i en keksoz familyal sa. Konman mon papa ti dan konstriksyon, e mon osi mon ti ganny mon premye tourel avek en mason, en mason Larivyer Anglez, a laz 12 an. E ti dir mwan, "Wilson, sa ou lanmen travay." E touzour mon mazin, well, nou ti apel li Bonm Rene, e touzour mon mazin li as sa lenspirasyon ki'n donn mwan pour mon kapab tras en karyer pour mwan. Ti fasil? Well, ou pa kapab dir ti fasil, me mwan mon papa ti vreman strikt. En dimoun ki'n disiplinen tou along son lavi, e mon kredi ozordi gras a li osi. Akoz li ki'n donn mwan sa lapous. Parey dan vakans tou, i dir ou, "Wilson, ok, kantmenm ou annan vakans 3 semenn, at least 2 semenn ou bezwen vin ek mwan. Ou bezwen vini, ou a vwar mannyer bann mason i met tals, ou aprann mannyer sarpantye i koup dibwa." E se sa ki mon'n fer. Tou mon bann vakans, lamazorite mon vakans, mon'n travay ansanm avek li. Pa travay, me selman at least ganny sa leksperyans. Mon la avek bann travayer, get zot. Ou anmenn sa avek ou? Wi, en kantite fwa. Konman mon'n aprann mannyer pour bouy siman osi tou. An menm tan, ou pa kapab zis asize la, bann la pe bouy siman. Ou osi ou bezwen donn lanmen, gete mannyer zot bouy siman, mannyer zot melanz siman avek makadanm, e sa koumsa in konmanse. E sa lentere in vin ladan, apre ki mon'n dir, be, ok, why not, mon santi mon annan sa lanvi pour kontinyen mon karyer ladan. E ler mon'n swazir enzenyer sivil ki, pour dir ou, enzenyer son course pa ti fasil, akoz Birmingham i enn of the top university Angleter, e son bann course, son bann resers, son bann lab i akredite Angleter partou, e nou ti form parti, mwan mon ti form parti en tim ki at the forefront of bann resers ki ti pe ganny fer Angleter a sa letan. E in donn mwan sa, mannyer ou kapab dir, sa konfidans pour kapab tackle en ta bann keksoz ki otherwise ou pa ti pou annan sa konfidans pour kapab tackle. Ou ti le sel Seselwa lo course? Wi, wi. Aktyelman, Birmingham University ti napa bokou Seselwa. Ti annan, mon krwar, zis trwa dimoun. Ti annan, mon krwar, Peter Larose, ki mon krwar ou konn li, i ti pe fer son PhD at that time. E undergraduate ti annan zis mon menm. Mon'n survive mon tousel, mwan, akoz Birmingham, parey nou tou nou konnen, i en landrwa en pti pe metropolitan ki selman an menm tan i miks en kantite. I annan en kantite lenfliyans Jamaican ki pre avek lenfliyans kreol. Parey mon ti ganny mon friyapen, mon bannann, mon kordonnyen, parey i annan isi. E mon lavi pa ti tro neseserman difisil pour adapte laba sa time. Me selman, sa ti en rezon akoz mon ti swazir li osi pour mon kapab entegre byen. At least ou konnen, 5 an, be premye 2 an mon ti dan en course ou pa ti pe derann Mahe ditou. E i difisil pour ou pa derann dan ou pei 2 an. Selman apre ou konnen sakrifis ou pe fer for the long term. 5 an, 5 an, i en kantite letan. Wi, pa'n fer 5 an en sel kou. Konmsi premye lannen ou premye degre, ou fer 3 an. Ok, in vin 3 an, avek 3 an edmi, akoz ti annan bann lezot course mon ti bezwen fini fer. Apre, pour mon master, mon ti fer 1 an, 1 an edmi. An tou, letan ou met toulede ansanm, i vin 5 an. Me 5 an kot ou'n focus, ou'n annan en vizyon? Well, touzour mon vizyon i pour vin en antreprener at the end of the day. E ki prezan mon santi mon'n ganny sa baz, at least ki'n, parey mon pe dir ou, ki'n donn mwan konfidans pour mwan antre dan konstriksyon. Me selman, parey teori, letan ou aprann, touzour ou bezwen vin fer son pratik. Me pratik isi Sesel, i pa neseserman sa ki ou aprann dan teori. Ou bezwen prezan vin aplik serten laspe lokal dan teori ki ou'n aprann pour ou kapab fer ou successful. Bokou zenn i bite aler i ariv sa staz, akoz i santi pour dir i pa ganny ekoute, i santi ki son nide pa pe pase. Ki mannyer ki ou ti sirmont vini partaz sa ki ou'n aprann, partaz ou skill, e an menm tan kapab zwenn demann ki bann dimoun ki ti deza la dan sa sekter ti pe demande zot osi? Mon pou dir ou fransman, si ou anbisye kantite, letan ou vini, ou pou annan sa bann, you know, my first car, my first keksoz koumsa, ki ou annan lanbisyon, ki ou le keksoz en pti pe vitman. Me selman letan ou vin Sesel, ou bezwen realistik, pou dir keksoz pa bouz sitan vit. Oke? E prezan ou bezwen sort of aziste ou lekspektasyon an term realite lavi toultour. Mon pou dir ou fransman, letan mon ti vini, mon ti ganny ekspoze avek bann de gro proze, ki enn ti Orion Mall, a sa time ti dan fondasyon. E mon ti le sel enzenyer lo la pou kapab konmans sa konstriksyon li menm. E i pa ti fasil akoz enn, mon pe al en pti pe teknik la, enn ti napa bann benchmark ki mon ti kapab pran referans avek pou mon kapab set out sa building. Mon ti bezwen, mon pa konnen si ou okouran, mon ti bezwen pran lo beacon lo Sent Ann. Ti lo Sent Ann anmenn Mahe pou mon kapab fer mon setting out. E sa i en keksoz ki liniversite pa montre ou sa. I en keksoz ki letan ou vin isi, ou bezwen adapte, aziste, oke, la mon pratik, ki mon fer? E prezan mon set out sa building, kantmenm la pou le moman i annan son, I mean, in vye avek laz, me selman letan, at that time, premye steel frame structure ki ti ganny fer Sesel, a sa splander. E mon ti onore pou mon kapab parmi sa team ki ti pe fer sa, sa lepok. E se sa, parey mon dir ou, konmsi ou bezwen realistik osi. Ki mon'n pran li dousman dousman, at least konman mon karyer enzenyer. Mon pa'n annan leta pou vin en manager en sel kou. Mon'n bezwen aprann sa baz avan, e fer sir ki mon master sa baz byen. Akoz, at the end of the day, si en zour i arive ki mon bezwen al met en blok an liny mon menm, mon bezwen ale pran mon tourel mete mon menm. Mon bezwen konnen mannyer pou fer li. Si ou napa sa baz, ou pa pou kapab fer li. E se sa ki mon santi poudir mon'n ganny sa baz ek mon papa, e ki'n ed mwan pou mon kapab bouz pli devan dan mon karyer. Ou pa pe limit ou avek zis ou travay dan konstriksyon, me ou annan lezot lentere, lezot keksoz ki ou'n bouz ladan konman en antreprener. Sa i enkli kwa vreman? Non, apre letan mon'n fer mon masters, letan mon'n tournen, mon'n war poudir i annan en bon pe loportinite dan serten sans ki untapped isi. E pa tou dimoun ki ti pe get keksoz dan sa bann laliny. Par egzanp, mon'n vini, letan mon ti ganny ekspoze avek enn mon zanmi pros, ki letan mon ti pe fer son restoran, e in dir mwan, annou sey eksplor en kou, annou al en kou Hong Kong. Letan mon'n al Hong Kong, mon'n war laba zot bwar green tea preski avek tou manze. Tou, zot pa bwar delo ditou, delo fre pa egziste, more or less, laba, ou bwar zis green tea. E prezan mwan mon dir ek mon koleg, nou asize, nou'n koze, nou dir, be ekout en kou, sa bann green tea ki i fer, ki son plant? Ou war se bann zafer koumsa menm ki vini, zis vid dan teyer i donn ou. E diferan gou, diferan sa. Prezan nou dir, be oke, be Sesel ki nou kapab fer? Prezan mon pe mazinen, ler li dir mwan koumsa, be nou kapab infuse bred mouroum. Prezan nou ale, mon'n fer resers, nou'n konmans koumsa. Ki apre nou fer resers lo internet, mon war bred mouroum is one of the most nutritious plant ki egziste. E a sa letan, 2 an pase, ti napa bokou literatir lo bred mouroum. Prezan ki bann dimoun osi Lanmerik osi ti pe konmans eksplor sa plant. Prezan nou'n konmanse, nou dir, oke, nou ava sey fer dite avek. E letan pou nou fer dite, nou bezwen fer vin en tea packing machine, kalkile ki mannyer nou pou fer, ki se, nou dir, oke, be la annou konmans li senp. Annou konmans ek sa lapoud, annou rod en masin ki kraz lapoud fey moringa pou fer li vin an lapoud. E apre, from there, nou ava gete mannyer pou devlope. E in konmans koumsa. Prezan mon'n al dan laliny bred mouroum, ki aktyelman la nou pe fer ase byen lo market, e dimoun la pe pick up, zot pe konpran benefis of bred mouroum. Mwan, i plis ki 1 an edmi mon pe servi li tou le bomaten. E mon pou dir ou fransman, I'm the top of my health, konmsi dan serten sans, mon en dimoun konmsi ki malad vitman. Parey dimoun parler ganny lerim la tou, bon, mwan mon still reste, mon defans i vreman o. E i en all-rounder, mon kapab dir. E prezan mon pe ankouraz osi dimoun pou zot konmans servi, pou zot war benefis, akoz se an servan ki ou pou war benefis. Ou war, be nou tou nou konnen ti en plant, nou tou deryer nou lakaz nou ti annan en pe, wi, nou ti zis pran sa fer bouyon bred avek. E si ou pe get bann granmoun lontan, zot ti viv lo la. Zot pran bouyon bred avek pwason fri. E zot in viv en lavi ki'n anmenn zot ziska 70 an an montan, ki ti napa okenn bann bwat kemikal ki nou pe met keksoz konserve or whatever. E se sa ki mwan mon santi poudir parler nou bann gran paran ti annan en ta sekre avek zot ki pa neseserman zot ti konnen egzakteman ki son benefis, me selman an pratikan sa kalite lavi, zot in war poudir sa in anmenn zot pli lwen. E prezan nou, as zenerasyon ki pe monte la, parler nou pe pran sa pou for granted, ki pa neseserman bon. Me mwan mon santi poudir at least mon pe remet ankor sa bred mouroum lo pla Seselwa. So Wilson, ou bann kapsil, nou kapab dir pilil bred mouroum, ki bokou dimoun anefe la pe servi, e zot annan bann positive feedbacks lo la. Me kwa ankor ki ou pe angaz ou ladan an term lantreprenarya? Bon, mon pe al en pe dan real estate osi, akoz mon pe war poudir i annan en pe devlopman ki mon ti a kapab fer, akoz mon konnen housing problem i vreman a big issue. Pa neseserman pou gouvernman, me pou pei an antye. E prezan mon santi poudir mon kapab at least fer lakaz affordable pou dimoun. E mon pe esey rod en fason ki mannyer nou kapab konstri pli, pa pli bon marse, me selman pli reliably bon marse posib. E se pour sa ki mon pe at least travay an close collaboration avek Minister MLUH. Pou mon kapab ganny at least serten landrwa kot mon kapab devlop en housing project pou nou gete mannyer nou kapab fer sa. At least i rekoup en pe sa bann soz. Resaman, ou'n vin chairperson SCCI. Ou'n dan kominote biznes, ou menm ou en biznesmenn, me eski ou ti aspire pran sa rol evantyelman? Pou dir ou fransman, non. Mon pa'n zanmen mazinen pou mon vin chairman SCCI. Le problenm se ki letan mon ti en councillor, mon en councillor pou plis ki 4 an mwan. Apre mon ti lo Planning Authority, mon reprezant Lasanm Komers lo Planning Authority, ki mon santi mon kontribisyon laba in esansyel dan bon pe laspe, akoz parler i annan keksoz, desizyon ki bezwen ganny fer, bezwen at least en dimoun ek background enzenyer la pour ed zot. E Lasanm Komers li menm in vin plis en pouse par mon bann koleg dan council. Zot in dir mwan, ok, Wilson, akoz ou pa take the chairmanship, akoz letan chairman ti resign, prezan zot in pous mwan. Be mwan, mon premye kou, mon pran 2 semenn pour mon kapab fer sa desizyon, akoz mon konnen. Akoz i pa ti vitman? Non, be Se la leader dan ou, me. Wi, wi, me selman mon pa santi pourdir konmsi mon ti'n pare, ou pa neseserman pare, me selman mon pa santi pourdir mon kapab dir, mon pa dir ou mon napa bagaz, mon annan bagaz, me selman mon pa santi pourdir I can be that person at the forefront. Akoz ou konnen, letan ou pe ganny ekspoze koumsa, i annan en ta keksoz ki vin avek, pozitif ek negatif. Ou konpran? Nenport komanter ki ou fer osi, ou bezwen pour realize ki ou pe met sa sapo Lasanm Komers, ki ou pe reprezant biznes kominote. E pa neseserman tou sa ki ou pou dir, i pe reprezant biznes kominote, parler i annan komanter ki ou bezwen fer personnelman. E mwan, lo sa laspe, mon bezwen fer sir ki letan mon koz lo Lasanm Komers, mon fer sir ki mon pe koz lo Lasanm Komers. Mon pa pe koz mon personal lopinyon, met li konman Lasanm Komers, non. Bokou zenn i ganny sa difikilte, espesyalman bann zenn ki pe lans zot lo nivo profesyonnel, pour zot pran bann reprezantasyon ki lo nivo profesyonnel. E zot ganny sa difikilte pour zot kapab balans lede. Ki mannyer ou fer li? Well, ou biznesmenn, ou annan ou lopinyon, ou osi sa endividi, ou annan ou lopinyon konman sa endividi, me ou osi annan sa pozisyon ki ou'n pran. Non, me fodre ou en dimoun at least ase fran. Fodre ou onnet dan ou lavi osi. Ou bezwen konnen kote ou stand e kwa ki sa sapo Lasanm Komers pe reprezante. Konpran? Parey si mon pou dir ou fransman, parler i annan tro bokou politik osi dan biznes, ki pa neseserman en bon keksoz. Konpran? E prezan bann biznesmenn, zot pou get keksoz dan en laspe, en angle politik ki mon prezan as Lasanm Komers mon bezwen dir non, be nou bezwen gete as a neutral position. E parler ou fer serten desizyon ki i kapab upset serten dimoun, ou fer lot desizyon ki kapab upset. Me selman at the end of the day, ou bezwen fer sir ki ou fer desizyon pour la biznes kominote. And that's it. Si en keksoz parey la, mon lager pour fer GOP desann pour bann biznesmenn ki servi expatriate. Kantmenm nou tou, nou ti a voudre Seselwa fer run son pei li menm. Me selman nou realize pourdir sa devlopman ki nou pe ale la, a la vites, nou bezwen expatriate, sirtou dan konstriksyon, dan lotelri. Akoz sa gap i pou tro bokou si nou tir tou expatriate ozordi, nou met deor. Nou pei i pa pou kolaps, me selman i pa pou bouz parey i pe bouze. E se pour sa rezon ki mwan, mon santi kantmenm bann expatriate i la, zot pou zwe en rol. E nou bezwen fer sir ki sa bann dimoun ki mazorite Seselwa ki pe run sa bann biznes, ki pe bezwen bann etranze, zot kapab ganny benefis. Zot pa bezwen pey sa sitan ser. Sa i enn. Apre, dezyenm osi, la gro problenm ki mon pe fer fas avek, se bann lentere lo labank, ki mwan, mon santi pourdir i vreman tro o. Akoz si en dimoun, mwan, mon'n aprann, letan ou pe fer biznes, normalman, Sesel la ou pe kalkil en profit margin ki 20% maximum. OK? Parey Lerop, Langleter, letan ou aprann. I pe dir ou 5% is maximum percentage ki ou kapab fer as a profit on top of any proze. E letan ou pe koz 5%, letan ou pe kalkil 1%, solman ou pe kalkil lo volim proze. 1%, as in ki debalanse, plus or minus. Then i ganny gro lefe. Be pour nou, lo 15% ladan menm, ou pe pey, dizon, en egzanp, 15%, lo 20%, ou pe pey 15% labank, lentere. E ou pa pou kapab make it. Ou konpran? E bann startup companies, mon konnen resers i dir ou 70% bann manmay ki konmans biznes, startup companies, zot fail. Me zot fail akoz? Akoz enn, kekfwa zot ti napa sa gidans, ouswa sa prodwi, zot pa'n etidye zot market byen, zot zis vini, zot pe kalkil zot personal, zot kree market, be pour kree market, i vreman pli difisil ki pour al antre dan market ki deza kree, zis ou ale ou supply. Konpran? E nou tou nou kapab vin komersan demen. Konpran? Zis aste, revann. Me sa pa li biznes. Konpran? Sa i zis en sa. Mon pe koz biznes an term linovasyon, pran keksoz, anmenn li devan, e ou kree market ki prezan, parey sa bread room. Mon'n kree market Sesel, konpran? I ti napa market, me solman nou pe kree market, in vini dousman, dousman, me solman la, with time, it will pick up. Konpran? E se pour sa rezon ki parey mon dir ou, nou bezwen sa bann dimoun annan sa bagaz pour zot kapab etidye market, gete kwa ki pou tik e kwa ki pou flop. E once ou konnen sa i pe tik, then ou pursue it with all your vigor. Ou'n koz en pti pe lo anmenn bann travayer etranze pour kree en pti pe sa balans. Me ki mesaz ou annan pour sa zenn Seselwa li menm, li ki annan son aspirasyon, ki annan en vizyon, ki li menm li anvi kontribye anver lekonomi pei? OK, si en Seselwa i santi dan li i annan sa kalite pour li vin antreprener, in deside pour li vin antreprener, pa zanmen turn back, e pa zanmen quit. OK? Ou pou fail, wi, mwan mon'n fail, i annan failure ki'n kout mwan en kantite larzan. E mon pou dir ou en lot dimoun ti'n fini give up. Me it's only through failure ki mwan mon santi en dimoun i kapab learn e bouz devan. E this is the only way forward. E ou ganny en hiccup isi, en hiccup laba. Si ou annan en vizyon, en determinasyon, ou pursue ou lide, and you will succeed in the end. Sa ki mon dir tou dimoun, e mon konnen is the case, akoz bann dimoun dan lepase, tou bann successful businessmen, this is what they've done. They never quit. Wilson, en ta keksoz pour ou pe marse, ou bann lenvestisman pe bouze, pe progrese, fer profi. Me ou pa bliye sa premye keksoz ki ou ti konmans avek, ou premye lanmour. E sa se konstriksyon. Akoz ki ou'n vwar li neseser pour ou, menm si ou'n progrese, pour toultan gard sa premye lanmour la? E pour konstaman retourn ver li e gard li dan ou bann fonksyon lazournen? Non, mon santi poudir, konnen, parler tou dimoun i annan en pasyon. OK? Mon pasyon i pa zis konstriksyon, i laferm osi tou. Letan ou al dan zarden, ou konmsi dan Dimans, sa dan weekend, ou pe al dan zarden, ou pe gete ou bann fri in rekolte, i donn ou serten satisfaksyon. Konmsi apre ou serten, i rejuvenate ou lenerzi pour ou kapab bouz devan son lot semenn. Me konstriksyon osi, i parey pour mwan. Letan ou gete en building ou'n fini fer, ou satisfe, kliyan i happy, konmsi i donn ou sa satisfaksyon pour ou kapab fer en lot. OK? E pa tou kou ki kliyan i happy. Parler i annan dimoun ki pa onnet. Mon pou dir fransman, Sesel i annan bonpe dimoun ki pa onnet. I pou vin devan ou, i pou dir ou, pa pou dir ou egzakteman ou sa, be ou konnen, ou'n dir mwan sa i kout 5 roupi, mon napa 5 roupi, mon annan 4 roupi, e si ou kapab fer li pour 4 roupi, ouswa nou ava fer 4 roupi, ziska ler in arive, mon a gete, apre mon a donn ou sa lot bout. Si i vini konmansman, i dir ou keksoz i koumsa, ou ava fer progranm, OK, si mon, petet ou a deside ou pou fer, ouswa ou pa pou fer. Me selman i annan dimoun les ou fini tou, pran ou larzan, depanse, fer pour li, apre li, i lav son lanmen ladan, i kree kalite kankan. Ki'n arive, in arive ek mwan tou, in arive ek en ta bann lezot biznesmenn, kontrakter pou dir ou menm parey. Sesel, kontrakter Seselwa pou dir ou menm parey, ki pou dir ou Seselwa parler, bann kliyan i pa onnet. Me? Me selman, prezan, nou bezwen filter ki kantite risk ki nou pran. Eski ou pe fer sa? Wi, i annan en risk ki asosye avek, e prezan ou bezwen protez ou lekor pour pa riske ou plis ki pou fer ou go under instead of kontinyen dan ou biznes. Akoz at the end of the day, ou konmans en biznes pour kontinyen, ou pa konmans en biznes pour arete en an apre. OK, so, konstriksyon osi parey. Apre osi, mon santi poudir, staz ki nou'n arive osi dan pei, i annan en serten evolisyon lo kote konstriksyon ki nou bezwen. An term larsitektir, OK, akoz mon pe konmans progranm, mon fer mon thesis lo defini Creole architecture. Sa en lot bout ki mon, akoz mon santi poudir mon annan en kontribisyon la ki mon bezwen fer. E mon'n konmanse, mon fer li distant avek Birmingham University menm ankor. Selman mon deza fer li dan cultural heritage portfolio. Me selman mon santi poudir akoz tou dimoun pe dir ou Creole architecture, Creole architecture. Me selman personn pa konnen kisa Creole architecture. Sa ki zot war la, zot pe dir ou Kreol, sa pa Kreol. Mwan, mon lopinyon, i pa sa Kreol. Akoz si mon pe al Bahamas, ki pa koz ditou Kreol, i annan sa architecture. Konpran? So, this is mon starting point, ki mon pe eseye pour mon kapab defini eski i annan Creole architecture, ouswa napa. OK? Ouswa ki nou pe dir colonial architecture, nou pe dir Kreol. Sa i mon kontribisyon ankor. Apre mon santi poudir parler nou bezwen protez nou Leritaz? Pa leritaz, me selman nou verdir, nou pei. E parler nou dimoun i vini, i war keksoz laba deor, li osi i le fer menm parey isi. I pa konnen kekfwa i annan lokasyon ki ou kapab fer sa. Mon pa kapab met en building tou an vit anler lo montanny. Ou konpran? Kantmenm i ava, mon vreman kontan en building tou an vit, me selman i pa sa keksoz pour Sesel, ou konpran? Nou bezwen gete mannyer nou kapab adapte, fer sir ki keksoz i blend avek lanvironnman. E mon pou dir i annan kekfwa detrwa mistake ki'n pase dan lepase, me nou bezwen fer sir nou pa kontinyen repet sa bann kalite mistake ki apre, ziska nou pei, dimoun i vini, "Be, kisa sa, sa enn la, kisa sa?" Konpran? Ki prezan ou napa ni larepons pour donnen. Wi. Ou konpran? So. Bonn sans dan bann lezot plan ki ou annan. Mersi. Bonn sans pour bann proze ki ou deza annan e ki deza lo zot lipye. Nou ava rezwenn dan en lot seri nou progranm, kot la nou ava vin gete kote ki zistans ou'n arive avek ou bann travay. Wilson Nancy, mersi bokou pour vin partisip dan progranm Dan Latras. Mersi, mersi Tessa, e mersi pour lekip Adis ki'n donn mwan sa sans pour eksplik en pe ki Wilson Nancy pe fer. Mersi byen. Ale.